Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, akéh pamargin upacara Pitra Yadnya, utamannyané pangabénan masal ring galah pungkuran, kamargiang olih umat Hindu ring Bali. Napi malih pangabénan masal kalaksanayang antuk gratis, sané karasayang sida nees tetegenan krama désa. Makata wewidangan ring Bali, ring galah ungkuran akéh nglaksanayang upacara pangabénan masal. Pangabénan sané kalaksanayang inucap, kakantenang nelasang prabéa sané ageng. Napi malih rauh mangkin pangabénan masal sampun pinaka dresta ring Bali, sané sida mamargi nyabran pat kantos limang warsa pisan, sané ngawinang makata désa adat ring Bali, nampénin indik pamarginnyané malarapan nglaksanayang pangabénan masal nénten kakeniang prabéa utawi gratis. Kelian Désa Adat Naga Sepaha, Madé Darsana ngwedarang, daweg warsa 2011 sané lintang, krama Désa Adat Naga Sepaha sampun ngawit nglaksanayang pangabénan masal gratis. Kadulurin saking pawohan saking krama, antuk ngaryanin dana abadi daweg warsa 2006 sané lintang. Raris dana inucap kakelola olih Lembaga Perkreditan Désa, miwah bungan saking asil pengelolaannyané, kaanggén antuk nglaksanayang pangabénan masal gratis. Madé Darsana ngawewehin, pangabénan masal gratis krama nénten wénten malih naur iuran, nanging krama wantah kapatutang antuk ngayah tur nyiagayang saranannyané, rumasuk badé utawi petulangan. Ukur sareng adegan némpél niku. Ya, dibentuknya dana abadi dan juga dilaksanakan ngaben masal di Desa Adat Naga Sepaha, beban krama desa adat juga pun telah sangat ringan. Jadi kita bisa membantu krama desa yang tidak mampu untuk diikutsertakan di dalam ngaben masal ini. Santukan titiang dados manggala di désa adat, sangat-sangat napi wastané, merasa bangga kita punya désa adat yang sangat kompak. Dengan terbentuknya dana abadi ini, kita bisa meringankan beban umat untuk melaksanakan ngaben masal. Sarana dan prasarana ngaben masal ini dibuat dan dibikin oleh krama sendiri dengan cara gotong royong dari kita awal pembentukan taring utawi payonan di tempat yadnya, dan juga kita ngayah lanang istri, segeroan lanang istri désa tiangé ngayah riki ring genah yadnya. Artinya di sana ya krama istri majejaitan, langsung makarya ayaban, banten, kantos puput, krama lanang menyediakan sarana dan prasarana yang lain termasuk wadah, petulangan, dan lain. Sané mangkin pangabénan masal gratis sampun mamargi kaping lima. Ngabén masal gratis inucap, kaaptiang sida nees tetegenan krama, napi malih kamargiang madasar rasa gegirang miwah segilik seguluk. Tios pangabénan masal gratis, saking dana abadi inucap taler kalaksanayang matatah masal gratis. Komang Yuda, Bali TV.